De resurrectione Domini rhythmus. Mortis portis fractis, fortis fortior vim sustulit, et per crucem regem trucem infernorum perculit. Lumen clarum tenebrarum sedibus resplenduit, dum salvare, recreare, quod creavit voluit. Hinc creator, ne peccator moreretur, moritur, cuius morte nova sorte vita nobis oritur. Inde Satan victus gemit, unde victor nos redemit, illud illi fit letale, quod est homini vitale, qui dum captat capitur, et dum mactat moritur. Sic decenter, sic potenter, rex devincens inferos, linquens ima die prima redit ad superos. Resurrexit et revexit secum Deus hominem, reparando quam creando dederat originem. Per auctoris passionem primus redit nunc colonus, unde laetus fit hic sonus. Mortis portis fractis, fortis fortior vim sustulit, et per crucem regem trucem infernorum perculit. Lumen clarum tenebrarum sedibus resplenduit, dum salvare, recreare, quod creavit voluit. Hinc creator, ne peccator moreretur, moritur, cuius morte nova sorte vita nobis oritur. Inde Satan victus gemit, unde victor nos redemit, illud illi fit letale, quod est homini vitale, qui dum captat capitur, et dum mactat moritur. Sic decenter, sic potenter, rex devincens inferos, linquens ima die prima redit ad superos. Resurrexit et revexit secum Deus hominem, reparando quam creando dederat originem. Per auctoris passionem primus redit nunc colonus, unde laetus fit hic sonus.